Икс минус два делить на четыре. Всё это в квадрате. Зинаида Петрова Мишкино школаысь математикаен дышетӥсь. Со ик дышетсконэн но кивалтэ. Школа директоръёслы арняз 12 час урокъёс нуны лэземын ке, Зинаида Петровалэн 27 но ӝыны луэ. Мон улӥсько но татын, школаын. Потому что ведь мынам ещё директорын кадь ужъёсы вань на, тоже ведь бумага гожъяно, отчёт лэсьтоно. Соин мон, можно сказать, улӥсько школаын. Математикаен дышетӥсьлы Мишкино школаын кема аръёс ӵоже кулэясько ни. Туэ кӧня ке часъёсты аслаз басьтӥз физикаен но информатикаен дышетӥсьсы. Ужпумез сэртыны тыршыса, школа вазиськылӥз уже интыянъя центре но, но толкез ӧз лу, лыктӥсьёс ӧвӧл. Кемалась, кызьы мон директор пукси 10 ар, озьы ик нуиськом. Озьы ик дышетӥсьёс ӧвӧл, быдэс Шаркан районын дышетӥсьёс уг окмо. Милям гинэ школаын ведь со ӧвӧл проблема. Со, мне кажется, со проблема быдэс вообще Удмуртиын. Шаркан ёросын гинэ та вакытлы 10 школаосын 12 вакансиос усьтэмын, но дышетӥсьёс тужгес но кема Мишкиноын витё ни бере, дышетонъя ёрос управление ӵапак та школаез «Земский учитель» программае ӵектӥз. Соин оскон вань 13 педагогъёс пӧлысь одӥгез ке но Мишкиное вуоз. В этом году у нас 13 мест есть. Заявочная кампания продолжается. Пока немного представителей из других регионов. Я предлагаю, конечно, воспользоваться такой возможностью, получить миллион и на 5 лет остаться, как минимум на 5 лет остаться в районе. Миллион манет басьтэм сяна, Мишкино школае лыктэм математика дышетӥсьлы улон юрт но ӵектыны быгатозы. Со нимаське служебный найм. Со, да, квартира луоз тӥни со, многоквартирной коркан. Вот, отын со улоз. Али тани куазь кӧня ке мугез луиз ке, ми кутскомы тӥни сое, ну, отын трос ужъёсыз ӧвӧл, ну, пичак хоть маке со но дасялом на. «Земский учитель» программае куриськонъёсты 15-тӥ оштолэзёзь кутозы. Но куриськонъёссэс келям педагогъёс школаосын, улон интыосын али ик тодматскыны быгато ни. «Земский учитель» программалы йылпумъянъёс гужем шорын лэсьтэмын луозы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».